A mio lingua. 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 Per mè a lingua corsa hè soprattuttu un piacè, un piacè di cumunicà è d'avè una suciabilità pussibule per via di a lingua. Quand'hè chì vo avete amparatu à parlà corsu? St'amparà s'hè passatu in manera faciule, perchè si parlava corsu in famidda, è dunque l'aghju amparatu in famidda, l'aghju amparatu per via di u me babbu, di me mamma, di me minnanna dinò, impurtante perchè t'avia un parlà più vechju, è dunque era sta trasmissione naturale, diceraghju. Quandu l'aduprate a lingua corsa? A lingua corsa l'adopru guasi in tutti i mumenti di a vita, l'adopru soprattuttu in casa incù i me fiddoli, l'adopru incù a me mamma, l'adopru essendu prufissori di corsu, perchè ci hè dinò st'affari, a ghjenti vi parlanu in corsu, postu ch'eddi sani chì vo sapeti parlà, è per via, socu più o menu corsofonu guasi più di a mità di u me tempu, diceraghju, un affari cusì. Chì raprisenta per voi a lingua corsa? A lingua corsa per mè raprisenta, dunque, stu piacè, ma in u sensu chì prima hè un piacè à parlà, un piacè à senta, è po soprattuttu eiu parlu sempre eiu d'una spezia di suciabilità per via di u corsu. Ùn si ridi micca di a stessa manera, per esempiu, per via di a lingua, è ci hè, diceraghju, un piacè intimu ad essa in u stessu ambiu chè l'altri, quandu no parlemu. Cumu vidite l'avvene di a lingua corsa? L'avvene di a lingua corsa, eiu sentu un pocu, prima diceraghju chì i guai di a pignata si sà u cuchjaronu è basta. È ùn sendu un cuchjaronu, hè difficiule per mè, ben intesu, di priveda. Ma infine, eiu socu chì quandu scrivu in corsu, per esempiu, hè dinò una manera d'essa nantu un filu chì mi piace. Vene à dì chì s'è a lingua si ni more, pò essa, paradossalmente, un aiutu per quiddu chì scrivi, perchè si lotta tandu contru à a memoria, in una certa manera. È dunque ci hè stu pesu un pocu filusoficu, diceraghju, ma eccu, l'avvene, essendu ciò chì vene à dì in priculu, stu priculu hè un aiutu, o pò essa un aiutu. Ci sò dui lati, l'attu di criazione induva pò essa un aiutu, è ben intesu, a situazione suciale hè bedda pessima, chì vedi sta lingua sparisce à l'ochja à l'ochja. Dunque, ben intesu, ùn aghju micca da dì, sò cuntenti chì a lingua corsa sighi in priculu. Dicu simpliciamente chì ùn ci hè micca forza à lamentassi sempre, ci hè dinò una vena pussibule, perchè, da un puntu di vista di a criazione, pò essa un aiutu.